Ekrananê platformê Xeberek Esta ra merheba temaşekarê ma yê erjîyayê. Ma bi programoko newe yê vînayîşî vera şima de yî. Seyk şima zî zanê, ma her hefte roja dişeme saet 16 de vera şima de benî û bi meymanekî de her roj, her hefte çiyê ke mîyanê hefteyî de qewimîyenê ser ma minaqaşe kenî. Ewro zî meymanekî ma esta. Meymana ma rojnameger Semra Turan a. Ma vanê ti xêr ameya. Merhaba, xêr ma to. Yanî embaz, zey ke ti zî zana, nika çîyo ke wina mesela ma vacî germagerm qewimîyeno, ma wazenê ser ey di verdê vinderê. Yanî înan ra yew zî çîyo ke îro Sûr de qewimîyeno. Yanî zey ke ti zî zana, yanî Sûr ma vacî nêzdî di serrî yo, ewca de qedexe esto û ma vacî şer virazîya û şer ra dime taybet ma vacî taxê ke sey îşte Hasirli, sey Dabanoğlu, sey îşte ma vacî Savaş û Cemal Yılmaz û ew cayan de şer virazîya û dima ra rijnayîşî dest pê kerdî. Û tewr peynî no ma vacî di aşmî yo, dewlet vera xwu daya taxanê Elî Paşa û Lale Bey. Yanî wazena weyra zî xira bikero. Yanî eslinda wexto ke merdim ewnîyeno, qerarê ke mesela ma vacî derheqê îstîmlaqî de vecîya, mîyanê ê qerar de Lale Bey û Elî Paşa çinê bî. Dima ra Lale Bey û Elî Paşa zîd kerdî. Yanî ma tîya ra dest pê bikerî. Yanî no 10 rocî yo, 11 rocî yo ke ma vacê weyra de dewlet anons kena, semedo ke şar vecîyo û bi wesayîtanê zirxinan wazena ewca zî xira bikero. Yanî ma sey rojnamegerek ma to ra bipersî, yanî dewlet ewca de wazena se bikera mesela? Hedefê dewlet çi yo? Ya belê, şima zî vat kî, yanî dewlet, şima va en di serr kî hanî uca qedexe ame bi viraştiş, bay qedexe ra pê mehelê Sûrî heme amê wî waştinî kî bî rayşîyayîş. Yanî en mesela Sûrî ez bi vatiş xwu en di serr nîyo. Yanî ma vaj Sûr, ma vaj kî Amed o. Amed wextê kî ço vaj kî çîyo kî bîyo mejî, çey Sûr o. Semedê ena zî yanî ma vaj kî dewlet reynî ra ma vaj kî hem tarîxê kultur, tarîxê kurdo hem kulturê kurdo wazeno kî vînî bikero. Yanî ma vaj Amed de zî ma vaj tarîxê kurdo Sûr o. Semedê ena zî yanî hedefêka îna kî çî hetî dewlet ser esto. Semedê ena zî, yanî raşta di serre ver cû qedexeyêko pîl bi, şerêko pîl bi. Verî zî hêna ma vajî kî hêna yo tehdît, hêna semedê rayşîyayîşî, hêna semedê kultur û çî kurdo vîna kerdiş, hêna zehf pîl ser çîyêka ser Sûr ra bibi. Ama en di serre pê eno çî û tehdît kerdiş, ma vajî kî ena polîtîkaya kî rayşîyayîşî daha zî zêde kerd. En di aşmo kî zî Lale Bey û Alî Paşa, ma vajî kî mehleyê Alî Paşa û Lale Bey semedê rayşîyayîş qerarêk ameyo girotiş. En qerar ma vajî kî en di aşmo nîyo, 2008 ra pê en qerar amo girotiş, semedê kî Sûrî, rayşîyayîşê Sûrî bikerî. En di aşmo de zî dest pê kerd. Yanî ewilî şima zonî kî comîyona hêna ma vajî kî polîsî, özel harekatçî semedî, serî zerrê Sûr de yo ecêb çî kerd, şar ra va şima êtera vejîyenî, şima şar nêvejîsêdî, ma bonon şima ser şima ra rayşîyayîşî. Ma û rayşîne. Semedê ena zî eno hefteyêk ra zêd o rayşîyayîş dest pê kerd. Ama şar vercû zî vatbi ma nêvejîyenî, eka zî vonê ma nêvejîyenî. Yanî ma vajî kî berxwedano ke zehf pîl Sûr de yeno viraştiş. Yanî polîtîkaya kî lêşin ser Sûr de wazena bîyo viraştiş. Ama şarê Sûrî wazeno ke a polîtîka veng bikero. Yanî pê o çîyê kî şima zonî roje amo. Şarê Sûrî roje geno. Ama en hefteyêko ma vaj kî roja kî rayşîyayîş dest pê kerdo, hem ceyro hem zî ma vaj aw amîya birnayîş. Yanî tepkîyê ku ma şarî ra vînenî, şar vono ki ena muslumanetî nîya. Eno çîyo ki etya de yeno viraştiş, ver û cû Kerbela de ameyo viraştiş. Tam eyta de mesela merdim beko mabêne, yanî zey to zî vatî, weyra de mesela ma vacî polîtîkayê yanî tenaverdayîşî estî. Yanî raştî zî dormarê Sûr girewto, yanî bi wesayîtanê zirxinane, ma vacî bi hêzê xo, bi tankanê xo girewto. Û ewca de zey to zî vatî mesela camîyan de anonsî virazîyenî, la çîyo ku bîn esto. Yanî ma nika yanî îqtîdarê ke vano ez musulman a. Yanî heto ke îqtîdarêk winasî esto û la şarê ke musulman o ewra de esto, yanî ma farz bikerî musulman nêbo zî, yanî merdimê ewca cuyenî û ti mesela ma vacî aw û cerîyana merdiman birnenî. Hadê mesela ma vacî ceryan tamam, la aw semeda cuyayîşî çîyo ke esasî yo, yanî heta ke mesela ma vacî aw çinê bi merdim nêşkeno jî bicuyo. Û yanî zey ki nû xeberek zî şima virayîşt bi, yanî sima qala Kerbela zî kerdêne. Yanî tîya de mesela merdim wextek bigîro dest, yanî dewlet, ti sey rojnamegerek şona ewca, ti mîkrofon zî dergê şarî kena. Yanî dewlet ewca de, yanî dewleta ki vana ez misilman a, qaşo îqtîdaro ki vano ez misilman a. Yanî polîtîkayê ki senîn ewca de meşneno? Yanî polîtîkayê ke ewca de yenî meşnayîş polîtîkayê xo, yanî eleqayê xo misilmanî rey, eleqayê xo dînî rey esta gelo? Yanî şima zonî ki hukmat, ma vaj dewlet, her polîtîkaya xo de vano ki ma çî muslumanetî ma ken. Yanî her tim vatîş xo de en çî esto. Ama çû ki kenî, mesela pratîkê ki ser şar de kenî, ma vaj ki ay polîtîkay ki ser şar de donî meşandin, hanî zehf vatiş û o kerdişê xo de zehf çîyo ku yo çî de nî, ma vaj ki. Yanî şarê Sûr zehf hol xo îfade kerd. Vat ki, hanî en Kerbela û Erdogan Kerbela ku newe wazeno şarî Sûrî ser bikero, ama şarî Kurd seyî ki polîtîkayê dewlet ra hetonî tarîx ra ewro berxwedanêko pîl do se, ma zî ewro Sûr de, yanî sadece emser nê, sadece semê rayîşîyayîşî nê, yanî semedê aw zî, ma vaj ki bê têşonî zî, ma û berxwedanêko pîl bide, ma û bonor xo vera nêdî. Yanî armanca dewlet bellî ye, yanî Kurdo bê kultur bikero, bê tarîx bikero. Co ki ma vaj ki Sûr, yanî cê feqîron o, tede nuşen ro, cê zengînon o. Bonî ki hê tede ma zonî, yanî zehf gerek çin o ma qisey bikerî. Wazeno ki yanî her cayê de Kurdo mağdur bikero. Yanî polîtîkaya dewletî esasî Kurdo mağdur bikero û kultur û tarîxê Kurdo vîn kero. Mi xebera xo yî vernî de zî mi va. Hanî Amed, vatişî Amedî Sûr o. Vatişî Sûr îse Amed o. Sûr tarîxê Kurdon o semedî ma. Yanî eke ma Sûr bî û rayîşîyayîş kerd se, yanî Diyarbekir ya zî ma vaj Amed zehf îna çîyê ku tarîxê xo zerad çî nêken, yanî nê şopnen yanî. Çunkî tarîxê Amedî Sûr o, ez eşkena enê vaj. Mi fam kerd. Yanî o wext merdim eşkeno vaco, ê ke Kerbela de misilmanan bê aw verda Yezîd bi, ewro zî şarê Kurd Erdogan bê aw verdan, o wext Yezîd zî Erdogan o. Merdim eşkeno wina zî vaco. Ez eşkena belkî hanî to va rojnamegerî ki hanî şima mîkrofon berz kenê, hanî şar ra, şar tepkîya xo sey nîşon dono. Ez eşkena mesela berxwedanê cîno belkî ez çî bikerî. Yanî raşt a, şarê Sûrî heme ho berxwedanêka pîl di, ama ena berxwedan de en zehf cînî mesela hê vernî di. Mesela cînî se vanî? Yanî cînî, ma vajî ki yanî topyekun yo şar ho berxwedan di, ama cînî kesinlikle, mesela ma vaj ay pîrikî ki, ma vajî ay cînî ki 80 ya zî ma vajî na 100 serrî ki cînî yê uca de, yanî vonî ma vêw amê etya, ma tîtû xo etya de ardî, ma tîtû xo etya de cuyînê. Ma yanî her çî xo ma etya de çî kerd, ma jîyon kerd. Ma semedê ena ma nêwazên jîyonî ki ma tutonî xo rê verdo. En jîyonî ki ma etya kerdo, etya mar yo mîras û semed en az ma en mîras tuton xwu rê wazenî verdi. Ma en kultur xwu wazen tuton xwu rê verdi. Semed ena, yani berxwedanê ki pîl zî en zehfte het cinîyon ser yena çî kerdiş. Ma zonî ki yani, çimkî cinî ena vînenî yani. Cinî Sûr ra vejî se mağdurê ki en pîlî hena yin, ew hena yin ser ew hena bîw çî kerdiş. Cinî enî vînenî, polîtîkayê ki ma vajî pê mexdurayîşî, ma vaj hena pê hanî bindestî, enî cinî zehf hol vînenî, semedu ki zî tepkîyeka pîl hetî cîno ser yena dayîşî. Ez, mi va, ez ena vajî. Ya peki mesela merdim heto ku bîn zî bigiro dest, yanî qasê ku ma zî taqîb kenî, mesela ma zî sey rojnameger taqîb kenî, yanî herem de hem vera îqtîdar de û hem zî vera mesela ma vajê yanî parlamenterê AKP yê ke Kurd î, yê ke ma vajê yê heremî, vera înan zî reaksiyoneke, hêrseke esto. Yanî mesela derheqê înan de şar çi fikirîyeno gelo? Yanî mesela ma vajê derheqê tay parlamenterê sey Ensarîoglu, sey mesela parlamenterên bînan de zî şar hêrs o. Semedo ke mesela ma vajê dewlet ê cayan xira keno, rijneno, semedê înan sey rant, sey mesela ma vajî menfîat, sey îşte ma vajî sey çîyo ke wina nerayirtî, bêusultî, tay çî virazîyenî, tay menfîatê ekonomîk virazîyenî. Yanî şar derheqê înan de çi fikirîyeno goreyê to? Xora roja ewilî kî ma şî Sûr, yanî tepkê şar heme çîyêk sete qonê ma vaj biwi, heme parlamenteronê biwi. Çimkî uca d sadece hanî çî çin wi. Yanî tepkîyêka zehf pîl her car, hem dewlet rî biwi, hem zî ma vaj sîyasî partî biwi, ama en zêder zî hina vekîlonî AK Partî rî biwi. Yanî ma vaj kî Galip Ensarîoglu zî, şar mesela zehfîn vonu kî Kurd o, ama wazeno kî kulturî Kurdo we bi dest xwu çî keno. Wazeno xirab bikero, we wazeno vînî kero. Tepkêka îna kî yo zehf biwi. Yanî vonu kî mesela vekîlî Amed yo ama semedo kî Amed bîyo rayşeyiş her çî keno. Yanî tepkê hem îna kî zehf biwi. Ek vonu kî raşta kî vekîlî ene çîyo se, Amed yo se zî çîyo kî konu serî, serî se wa bikero. Wa eno rayşîyayîşî, wa semedî kî en rayşîyayîşî vino, çita destî ra yeno se wa bikero. Yanî ma vaj a roja ma hêna xeberan xwu de zî özellikle gencî hetî vekîlonî, parlamenterî AKP rî zehf hêrs bînî. Hêna ma vaj kî ay kî reya xwu dawa AK Partî rî zehf tepkîyêka pîl î. Ma vaten ki, mesela vonî, ma vaten ki hanî ma reya xwu bidise en şer vinero, ma reya xwu bidise en rayşîyayîşî bononî ma vinero. Ma semedê ena reya xwu da, nîmo yo zî îna ki, şar îna ki xwu qisê keno. Ama vonî ki ma dî ki ma reya xwu zî bidi ci, ma çi zî bikerî zî, we ma semedê vînî, ma vînî kerdişî, semedê bononê ma yî rayşîyayîş kerdişî her çî keno, semedê ena zî yanî çîyê ku çelişkî hena tepkîyêka zehf pîl yeno nîşan kerdiş. Yanî ez wazena tîya ra ma wina hêdî hêdî derbasê awanbîyayîşê platformê cinîyan zî bibî. Yanî zey kî yeno zanayîş ma zî taqîb kenî. Hîrêyê Gulane de, yanî roja rojnamegerîyê dinya de, Amed de platformekê cinîyan awan bî. Platformê bi nameyê Platformê Rojnamegerê Cinî yê Mezopotamyayê ame awankerdiş û vilavekê awanbîyayîş zî hetê to ra ame wendişe. Ma çîyo winasî bipersî, yanî ma nika şert û mercê îstîsna, yanî şert û mercê OHAL de cuyenî û zext, teda xeylî, mesela zafî, ma vajî rojname û rojnamegerî ser o ma bi xo zî vînenî, ma zî cuyenî. Yanî ma persêk winasî bikerî, yanî prosesêko winasî de, surecêko winasî de çira platformêko winasî şima awan kerdî? Yanî hedefê şima, ma vajî lazimî, yanî şima seba çi mesela awan kerd? Ma wina dest pê bikerî, ez vana. Yanî şima zonî kî çîyo kî tarîxo kî ma tede şinî zehf hol nîyo. Yanî basqeyekî hetî şaro ser, hetî ma vaj toplum hemi ser yo basqeyeka zêde esto. En ra nasîb xwu rojnamegerî zî genî. Ma vaj en rojnamegerî en zehfî zî mağdur û baskı politikası ma vaj zehfin hene cînî vînenî. Hene şima zonî ki hem pê KHK yo ecêw televîzyonî, ajansî, televîzyonî yerel amî girotişî, yo ecêw rojnamegerî bê îşî mendî. Enîn rojnamegerûn ra zî nîmin ra zehfîr cînî wî. Yanî cînî rojnamegerî ma vaj ki hêla medya di zî zehf çî tengasî çî kerd, guret. Semed ena zî ma vajî ki hem Tirkîye de hem Kurdistan de cînî rojnamegerî ameyî têhet, o qerarê ku platformêk guret. Vaj rojnamegerîya platform ê cîno bi xusûsî yo qerarêk guret, hem qerar gurtişê enê platformî zî ewilê, semedo ki enî cînî rojnamegerî ki ma vaj televîzyonî ki tede xebitêne, ajans ki tede xebitêne, ma vaj ki rojnamegerî ki tede xebitêne. Yanî uca di, uca ra pê bê kar mendî, hem semedî yin yo alternatîfêk, semedî ki yin pê karê xo bikerî. Mesela çîyo ki karê xo bikerî, çi destî yin ra biwse, îna ki yo platform ava kerd. Yanî ena platform zehf muhîm î hetî ma cînîyon rojnamegerûn ser. Çimkî Tirkîya de çîko îna ney, newe. Semed ena zî newebîyayîşî muhîm û, yanî cû ki baskı politikasî ki xo zehf zêde bikerî, uca cînî vernîtî kenî û çîyo ki hanî ma vaj umut çî bikerî. Cînî umut da mesela rojnamegerûn cînî yo. Yanî çenêk baskı biwî, çenêk ma vaj ki nêverdî karê xo bikerî. Cîno va ki şima çenêk, cînîyon rojnamegeron va ki şima çenêk enîn berdewam bikerî. Ma zî etya di yo çîyêk kenî. Ma zî etya yo beyanatêk donî. Ma estî, ma karê xo de israr kenî. Çimkî rojnamegertî, hanî xora zaten Tirkîye de rojnamegertî, ma vaj ki zonî xeberon hemin di, zonî laj comêrdon o. Aya zî cînîyo mesela waşt ki, hanî, pêrûyîn yo zonî cînîyonî ki çî bikerî, ava bikerî, semed ena platform ava kerd. Ya mesela merdim wina biperso, yanî nika ma wextê OHALî de cuyenî û mesela ma vacî wexto ke teşebusê derbe ame virayiştişe, yanî televîzyonî, xeylî televîzyonî, mesela ma vacî sey Jiyan TV, sey TV 10, rayna ma vacî Zarok TV, Azadî TV, rayna ajansî sey DÎHA, JINHA û rojname Azadîya Welat, yanî xeylî sazî û dezgeyî padîyay û nînan ra tewr zaf ê ke dej antî, ê ke ma vacî bêkar mendî zey ki to vat, rojnameger bî. Yanî nînan ra mesela merdim wexto ke winasî bonîyo, yanî vernîya teşebusê derbe zî rojnamegerî zaf zehmetî bî. Yanî taybet Kurdistan de, herem de rojnamegerî xeylî zehmet bî. La teşebusê derbe ra dima bi taybetî zî bi padîyayîşê sazî û dezgeyan xeylî rojnamegerî bêkar mendî. Yanî ma vacî tay rojnamegerî zî zey, mesela ma vacî ma, karê xo dewam kerdî. Yanî ez wina bipersa, yanî teşebusê derbe ra dima rojnamegerî karêke senîn bi, yanî gorey to, yanî yan jî merdim wina biperso, teşebusê derbe ra ver û teşebusê derbe ra pey, yanî çi cîyayî est bi ke mesela ma vacî ti vînena? Yanî ma vacî zext zordarî senî bedilîyay, nêzdîbîyayîş taybet rojnamegereke cinî. Yanî çimkî ma verê cû zî dît, cinîyê ke erd ra bi porê înan girotêne, antêne. Mesela ma vacî rayna ziwan, hetê ziwan de to zî vat, ziwanê camêrdî est bi la ez wazena ney bimusa. Yanî teşebusê derbe ra verê û teşebusê derbe ra dima zext û tedayê ke cinîyan ser de bî goreyê to senî bedilîya? Yanî rojnamegereke cinî ti senî vînena? Yanî zext û zordarî ma vajî ki hanî darbe bi, darbe ra pê dest pê kerd, nîyo. Zext û zordarî verî darbe de zî bibo. Ama ma eşkenî vajî ki bay darbe ra pê ena zext û zordarî daha zî zêde bî. Yanî hetonî ki zêde bî, zehf zêde bî. Semedî ena Tirkîye de her tim rojnamegerî binî baskı, zordarî de çîyê xo, meslekî xo kenî. Yanî bay darbe ra pê en daha zî zehf zor bi het rojnamegerûn a. Ma vaj kî çû kî hetî şarî ra mesela yeno vatiş, yeno kerdiş ya zî ma vaj kî rojnamegerî rehet nişkenî bişuxulî. Çimkî en çi nîzdî di bile mesela çû kî rojnameger ma vaj kî sosyal medya di bile yo xebera xo bile çî di sosyal medya di bar bikero. Yanî semedî ena bi çenek soruşturma yîn rî bena akerdiş. Çenek bin çimgirtişî hetî rojnamegerûn bena. Hêna ma vajî kî rojnamegerî yenî girotişî, erzînî cezaevî. Semedî ena rojnamegerî ma vaj Tirkîye de azad nî. Ek ma vajî kî hanî Kurdistan de ise en zehf zehf hanî polîtîkaya zordarî zehf zehf ser rojnamegerê Kurdistan esta. Çimkî Kurdistan de şar Kurdistan zî ser zî zehf zordarî esta. Rojnamegerî kî etya hê etya muhîmî, mesela ma vaj kî şarî Kurdî sot yînî donî nîşon. Ma vaj kî hêna sotu kî hanî ma vaj ay şaru kî bindest û sot yîn mesela donu nîşon bütüna dinya rî. Semedî ena zî mesela ay rojnamegerî kî mesela Kurdistan de taybetî rojnamegertî kenî, baskı û zordarî zehf ser yîn de esta. Çimkî yo xebera yîn teqabulî yo binçimkerdiş yîn û yo xebera yîn teqabulî ma vajî kî bi sedan serrî kî îşte girotişî cezaevî yo mesela. Semedî ena zehf zordarî esta ama enî hemin mesela ma va zehf zor û zordarî, hanî rojnamegerî kî rojnamegertî Kurdistan kenî, hanî çî nêkenî. Yanî xo pêra nêdon mesela. Zehf zêdî hêna ena baskı, zordarî ser şinî û karê xo kenî. Yanî hêna hetonî kî destî ma ra bû, hetonî kî destî ma, ma vaj hevalon may rojnamegerîyon ra bû, sotî şarî Kurdî zî, ay kî ma vajî kî sotî ay bindestonî şarî zî don nîşonkerdiş. Hêna polîtîkayê kî ma va serî şarî de yeno girotiş, mesela ma vajî polîtîkayê dewletî, îqtîdarî ya zî ê başka çîyê. Yanî enîn hemin teşhîr kenê. Yanî îna kî yo muhîmatî esta. Yanî hetê nê zext û tedayan de çîyê weş zî benê. Mesela tewr peynî platforma şima awan bî, la wexto ke merdim pêroyîya cîhanê ewnîyeno, yanî mesela ma vajî Afganistan de Zan TV abî. Verê cû JINHA estbî, yanî sazîyê ke tena cinî tede xebitîyenê. Nika bîya Şûjin, yanî sey Şûjin dewam kena. Reyna Zan TV ke televîzyona ke ma vajê dinya de yewin e, heme cinî, o bî de cayêko ke sey Afganistan de bî. Û tewr peynî reyna Kurdistan de hetê cinîyê Kurd, rojnamegerê cinîyê Kurd ra platformeke awan bî. Raştî zî, yanî goreyê mi kêfweşîyêke gelekî baş o zî. Yanî ez nîya wina bipersa, yanî sey xet merdim bewnîyo, yanî heme ca de hêdî hêdî ma vajî sazî û dezgehê ke tena jin tede xebitîyenê û jin rayberî kenê, aver benê, yenê awankerdiş. Û tewr peynî platforma şima, yanî wexto ke merdim ewnîyeno, yanî na platforme goreyê to tîya ra pey do çi bikero, yanî yan zî ma vacî hedef bibo çi, polîtîkayêne senîn bimeşno û ma vacî reyna kar û barê xo de senî ca bido cinîyan, senî kar bikero. Yanî ma wina kilm bo zî ma derheqê înan de ma eşkenî to ra zanayîşan, malumat bigirî. Kerem ke. To zî va Zan TV vebî. Yanî raştî zî, yanî avakerdişî Zan TV semedê ma, semedê mi rojnamegerê ke cinî, ez zehf kêfxweş bîya. Çimkî dinya de çîyo, ma vaj kî taybetî newe, o hêka. O bî de ma vaj kî Afganistan, yanî cinîyê kî zehf zordarî bin destî ma va monî. Dinya de hanî ülkeyê kî zehf cinîyê hê bin destî û hê bin zordarî de Afganistan e. Yanî uca de îna kî yo çîyêk, televîzyona kî bîya, veke avakerdiş, abîya. Semedê ma rojnameger cinîyo zî zehf ma kêfxweş bî. Hêna platforma ma Tirkîye de ma vaj newî wî. Hêna şima vat JINHA mesela dinya de bi taybetî xwu ser tenya çîwî, hetî cînîyon Kurdon de ameybî akerdiş. Enî çî zehf muhîm î. Eno zî don nîşankerdiş kî mesela sektora medya de cînî ceyê xwu gênî û çî kenî. Ma vaj öncülük, vernîyayîş, rayverî kenî. Cînî kî sektora medya de rayvertiş kenî, en zehf muhîm a. Çey dona, heyecan, kelecanê kî çey gêna. Semedê cînîyanê kî ma vaj wazenî biwî rojnamegerî, ma vaj kî gencî, cînîyê kî gencî wazenî biwî rojnameger, semedê yin bena yo umut. Enî çî baş î, ez wazena kî, yanî en çî her ca, dinya her ca de cînî rojnamegerî zî sektora medya de cê xwu bigêrî û rayvertî bikerî şaronî. Semedê kî her ci dinya de wa zonê cînîyon û ma vaj sektora medya de zî wa cînî. Çimkî ma vaj kî cînî ça de biwse, jiyan ewqas beno hol, ewqas beno weşik. Ama ma vaj kî eka dinya her ca de zonê comerdo mesela yeno şixulnayîş. Semedê kî zonê comerdo mesela ma vaj kî zehf nêw çîkerdiş, cînîyê kî hê sektora medya de gere rayvertî bikerî. Îna kî yo çî, platforma ma dest pê kerd, xwu îlon kerd roja 3 Gulonî de. Şima zonî kî beyanetê xwu de zî va ewilî hedefa ye kî yewin rojnamegerî cînîyon dir yo bîw yo kerdiş. Yanî ma vajî her ca ça de yo cînîyêka rojnameger bîwse xwu biresno ci. Hem platform ci rê qisê bikero, hem zî armanca kî mesela wazena çi bikero, tedir nîqaş bikero. Ewil ena. Diyin de ma vajî kî enî bêkarmend, rojnamegerî cînîyêkê bêkarmendî, semed yin kar, semedê kî meslegê xwu bikerî, çi destî yin ra biwse, hem teknîkî, hem zî bi alîkarî çi bikerse, destî yin ra biwse, her çi kenî platformi. Ey hîrin ma vaj kî sadece rojnamegerî cînîyon dir nê, hereketê cînîyon ê Tirkîye û Kurdistan de ma vaj hêna yo dayanışma yek pê bikero. Çimkî ena platform sadece îşte rojnamegerî cînîyan, îşte ma va zext û zordarî kî ser yenî nîşonkerdiş, îşte aynî bidu nîşonkerdiş, pê beyanet vaju nê. Armanca ena platforma çî zî ma vaj Tirkîye de zonê ku zehf comêrdo yeno şixulnayîş. Ma vaj kî karo ke hetê cînîyon ra yeno kerdiş, zehf ho pînî kerdiş. Ma va cînî Tirkîye de nênî vînertiş, yanî semedê kî sotî cînîyon wî, semedê kî ma vajî kî berxwedanekî cînîyo hanî donî, daha zî gird biyarî serî zonî pê rojnamegertîya xwu û pê nûçonî xwu. Hanî ma vaj a nûçeya kî bikerî, semed ena yo ortaklaşma, ma vaj hem hereketa cînîyon hem zî Tirkîye û Kurdistan rojnamegerî cînîyon, îna yo ma vaj kî ortaklaşmayê pê bikerî. Yanî ewilî ma vaj enîn kerd vernîya xwu, ama pê enî zî ew çîn sinirlî nêmono. Yanî kar û xebat zehf ser yeno nîqaşkerdiş. Ew enî rojon vernîyon de zî platforma cînîyan rojnamegero çi bikero, daha zî a be akerdiş ew bidu çapemenîr. Ma spas kenî, ma vanî kê tu awan bû. Yanî ma amey peynîya programê xwu la verê ke ma padî ez biperse. Yanî sey endamekê na platforme bibo mesajêk to, bibo vengdayîşêk to, ma bigirî, dima ra ma biqedên. Yanî mesajêka mi îna kî esto, ez wazena ena platforma rojnamegerên cînî Tirkîye û Kurdistan de hêko newe bi kelecan dona ma hemin. O semedê ena rojnamegerî cinîyo hemin ez wazena kî biwî endamê ena platformi. Çimkî Tirkîye de raştaqî hêla cinîyon hem hetî toplum ser hem zî rojnamegerî cinîyon ser zehf û zext û zordarî zehf zehf esto. Semedê ena zext û zordarî ser ma rojnamegerî cinî ek bieşkî se pê nûçeyon xo çîk bikerse ma eşkenî bikerî. Çunkî gucêka ma îna kî esto. Şima zonî kî sektora medya, yanî her çî de eşkena rayvertî bikero. Û hele hele cinîyo se zî ena rayvertî cîno ser bîyo kerdiş se zehf zehf bena muhîm. Ma wazenî se zext û zordarî hetî cîno ser bîyo wedartiş ser ma heme bî endama ena platform û aktîf ma cîya xo bigêri, ma kar û xebat yîni bim pîl ker. Ma spas kenî, ke tu awan bi. Belê temaşekarê ma erjîyayê, ma amey peynîya programê xo, ma ewro meymana ma Semra Turan, rojnameger Semra Turan bi, ma bi meymana xo rê çîyê ke Sûr de qewimîyenê, taybet rijîyayîşê ke Sûr de benî, vera rijîyayîşî de hêrs û reaksîyonê şarî çi yo? Ma ey ser vindetî. Rayna babeta ku bîn zî awanbîyayîşê platformê rojnamegerê cinî yê Mezopotamya. Raya ewil o, raya ewil a ke yena awankerdiş, hedef û xebatê platformê çî ser o ma vindetî. Ma vanî heta hefte û vernîya ma roja dişeme saet 16 bimanê weşî de, xatirê şima.